सेंदोळा गामे मा भारी गमरो रे। नानक्या सो चापालाल रमरो, रमरो। सेंदोळा गामे मा भारी गमरो रे।धनो,हा बर। हानू न वेजाव। हा बर। कू न वेजाव। कुकरन। धानगाव मेळेरो। गीत गाव विरारो। हानू न व। हानू न वेणू बाबू। बाबू। जेर खाणू। जेर खाणू। ओरच गाणू। ओर गाणू। त्याचंच गीत आहे हे. चापालाल बापू आहे इथं आमचा, त्याचंच म्हणून राहिलो आम्ही हे. समजून राहिलं तुला? चापालाल कोण होता ते काय माहित नाही. मोठा बाप होता का तुला? बापू होता ते बापू. ते हाय म्हणून तर एवढं मोठं आहे हे. मंडप गिंडप, जेवण, पैसे गिसे. जना 9 वाजता अतरा चावळ खादो। हमारो किशोर भाऊ राठोड, हमारे इंगळे साहेब ना, ढोलकी वादक है ना, उन समोर सुद्धा 51 बक्षीस देऊन धन्यवाद। अमर भाऊ चव्हाण। देदेन वर बक्षीस। ये हमारे चव्हाण साहेब समोर सुद्धा चालू विषय पर, बापूर वसने पर 21 रुपये बक्षीस, धन्यवाद, धन्यवाद। घे ना आता. 70 आले. हा, तू ये 50 आहे. हो, हाय. घे ना मग, घे. पण रस्त्यात हिसकून घेशील तर मग मी काय? हिसाब तर मला माहित आहे ना. बरं, जाऊ दे, ठीक. घेत नाही ना बा, घेऊन घे तू. तू चाटी ती मागितली ना पुढे काय ना. लारे बाबा, 100 नोट ली तो 300 काटा तयार व्हाय। करन लेरो कोनी यार। करो संत के लागे। हा बा। अरे नानक्या। पिसालेला। प्रभू भाऊ राठोड हरासी। हरासी म्हणजे काय? हरासी आपणे गामेर नाम। गामेर नाम छ ते? हरासी, हमा साम हरासी। प्रभू, हा, हरासी। रुईर हरासी, सोयाबीनेर हरासी, हानू हमा साम रच। 4 वाजता भाजीपालेर हरासी। ए हमारे, क्या नाम क्या? प्रभू भाऊ राठोड। हरासी। हरासी। ओ हमारे राठोड साहेब समोर सुद्धा चालू विषय पर 51 रुपये बक्षीस, धन्यवाद। राठोडे रट्टा खपत चालू पण जबरदस्त। 100 ती न 50 तीच डायरेक्ट। आणि हमारे उधर साथ साथ सुधाकर भाऊ चव्हाण, या ढोलकी वादक वाले ना। भगवान। 51 रुपये बक्षीस देऊन धन्यवाद, धन्यवाद. लचकाई दे देतो तार हाते ती लचकाई। घेतो का रे? हमारो हरिभक्त पारायण मुरलीजी महाराज। शाबास। रेवाळ घोडापूर। हाव। आछे लोक छ बिचारे, जीवाला बी खूप प्रेम देछ। एक नंबर लोक छ रे। अन ई एरिया गाजो छ। अतरी वणा भजन सांभळेवाळ लोक म्हणजे आपणे सामू तो गोदडी मध्ये सो जावच। हाव, हाव। अतरी वणा तो येनी उठेनी आमास। नाही। तंबी महाराज लोक आंबेले हमार साम, ठाणाची नी पारेर पर। बराबर छ। पण आता 3 वाजेन आवगे न महाराज, 5 वाजे लगू ती तारो काम। एक मिनिट। 5 वाजेपर्यंत हा भजन. ए हमारे महाराज संघ सुद्धा चालू विषय पर 21 बक्षीस, धन्यवाद. उदडा नाही घेतला, उदडाच मारते ते. कमी मारतच नाही. हांगलं म्हणून मारते आणि काहून हांगलं म्हणून मारते. त्याच्या मागे लागू नको तू, जाऊ दे ना. लागू नको, भागू नको नाही इथं. रातभर पाहिजे आता. गोरमाटी म्हणते बाबू याले. गोरमाटीचा आहे. ठोकर मारून पाणी काढणारा गोरमाटी होय. रात्रभर, रात्रभर जागून दिवस निघता निघता होई बायते आमच्या. माहित आहे? मीटिंग झालती सकाळी. हो. संध्याकाळी, संध्याकाळी. हो. अन होळी कवा जायली आमची? तुम्ही पायटीच जाळून टाकले. संध्याकाळी. हे असे फटक्यावाले बापून, आम्ही होतो बसून, राहिली होई. गोष्टी गोष्टीत दिवस निघाला, दिवस निघाल्यावर आम्ही होई जायली. कटाई संत केरे? हा बर। नानक्या जो चापालाल। जे गामे मा विय एकी। ओ गामा तो गोकुळ नक्की। शाबास। कत छ? हा, इच। आता जत एकी छ, वोतर गोकुळ नक्कीच। हाव नी? किशोर भाई हमारो। हाव। दी दने ती फोन लगारो। दी दने ती। काळूभ्या। हाव। गुलब्या। शाबास। गुलब्या तर बिचारो फोन मार दमत ची मकटाव। दमत ची। हे सबन हेताणी येन फोन लगाय। रातेन कार्यक्रम। हाव। मारो कार्यक्रम चालू, येर फोन चालू। फोन चालू। लोक केलाग महाराज, एक तो फोने बोलल केलाग। हा, नाही तो म्हणजे भजन बोलल केलाग। हमेन सुसरो कोनी केलाग तार घरे। फोने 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 छेन, के हमार 300-400 रुपया बुडगे। बुडले का नाही हो? काही समजून राहिलं तुले? भजन गिजन आमचा चालू आहे ना पद्धतशीर? मस्त आहे ना? कळून राहिला का भजन? काय कळणार आहे? जेवढं कळते तेवढं कळते. भूक लागली का तुले? हे कळते का तुले? सगळ्यालाच कळते. आळा नाही बनवता येत तुले भाताचा. चावळेर आळा बणारो कोनी, हानूच मेलदेन ऊंचे तीच दाळ लेरो। घलडून दे म्हणे खालून शेंगदाणे, शेंगदाणे. खादो एक अतरा बडा हा अतरा चावळ। तू बोल मत नी, मन मालम छ न तारो। ओदराज करी। हाव। कतरी असो जर कला धरायली हे। हाव। असो भंडारा जर धरायली हे। शाबास। तो गामेम एकी चावच। एकीच चावच रे, एकी। बराबर छ। एकी मध्ये हो, नक्कीच। अरे, एक लकडी तो कोई तरी तोडिये। हाव। एक लकडीन कोई तोड नाकच। कोई तोडिये। हाव। पण भारेन तोड सकेनी। हा, भारेन असे कांई तोडच कांई आपणे भारेन। हा, हा। एक लकडीन, तुले काहीच नाही सांगून राहिलं, डोळे कायले काढून राहिला आता? बराबर छ। होताच कोनी। हाव। कला संत के है? नानक्या जो चापा। शाबास। आज हे तो ये नाही। हा बर। हे जातो ये। हे जातो ये। हा, हा। होतच ढेर भांडण, भांडण लागतच। बराबर छ। हा बनी। निपटालो। निपटा लेलो। वेजावच महाराज, महाराज मी। हा बर। हा। वेच जावच महाराज, महाराज। वच। वेच जावच, हमा साम तो वेजावच वच। हा बर। ना ठोका ठाकी पचवाता जाव। हमेन निपटाव लागच। बराबर छ। हा, असो करो मत, निपटान लेलो। हा, हा। हा बर। मत करे सहेवार दावा। ए भ्या। ये गिरो साखर सेवन खावा। हा बरं, हा। हा, हा। हा। एकजूट रे गरज छ। रेदो प्रेमेती रो। प्रेमेती रो, प्रेमेती। हा, एकमेके प्रेम करो। हा, हा। हा बरं। जिवाळा लगाव। जिवाळा लगाव। हा बनी। प्रेम करो। प्रेम करो, प्रेम एकेमेकेती। हा, हा। एकेमेके सार जीव लगाव। अरे ऊंच कोनी? हा बा। लागी, लागी, ऐसी लागी लगन, मीरा हो गई मगन। लागी, लागी, ऐसी लागी लगन, मीरा हो गई मगन। लगन लगा, हा बरं। हा बा। तो वसो लगन। लगन लगाओ। मीराबाई नी लगाओ। हा, बस। प्रेम लगाड़े। हा, तो वसोरा काढो। प्रेम वसोरा काढो। आपलो वसो छेनी। हमारो वसो छेनी। वसो छी। हा। ऐसी लागी लगन वेगो। लगन वेगो। हा, म्हणजे आसो लगन वेरेच, आब तो लगन ही कोनी लागे देरे हमा सामू। हा, बरं। एवढी मस्त दिसारो। ए, एवढी आता छी। हमा सामू तो लगन ही छेनी, कांई येरच भाई। लगन ही छेनी, हळदी छेनी, कांई छेनी, को। ऐसी लागी लगन, मीरा हो गई मगन। तुझा भाऊ गेला का नाही? कामाले नाही गेला. कामाले गेला का? त्या डेरेची पोरगी कोणी नेली? खरोच केरोचू बा. रे तरी पण. हे पुन्हा वचनी। और भाई। हा? उपाधी नाही आहे, खरं गोष्ट आहे. निघते असं भजनात, याच नाही, नाही तर भजनात एक रुपया नाही देईन तुले. हे ते म्हणाले, एक काका म्हणे मले, टोपीवाला. काय म्हणे? काका. काय म्हणे ते? हे कोण आहे म्हणे हे? हे बुचकाच दिसू राहिलं म्हणे, सुटर गिटर टाकून. तू चादर टाकून होता ना असा? कोणती चादर? घरी नव्हतं का ते? ते पंचाची आहे ते, भाड्यानं आणलेली आहे. घराले जाऊच कलागो मन जना. गरम आहे म्हणे गाडीत, गाडीत गरम. गरम गाडीत ले जावा कलागो इकडे. बेटा असं मारते नाही इथे. काय संत के ना के? के ना के? इमारत नहीं है सोने की। हाँ, बार बार नहीं आने की। जीवन बार बार मळेनी रे। मळेनी रे राजा भ्या, मळेनी। बाबा, हा। आंगेर वर्षी। हा। आपा। राचा राणी। केतो। हम दोई रांचा, महाराजपर गॅरंटी छेनी। आतरा बर कांई कना फसक जाय कांई गॅरंटी। अब तम देखो ओर जीवडा केवडा कोच, आवडा कोच। मग महाराजनी वर खूब प्रेम छ। एक नंबर जीव छ एकेमेके। कमी प्रेम छ कांई बा। भयानक जीव छ। अरे कहून लागत छेनी। हा बा। महाराजनी आता तारीख जबरदस्ती 2 घंटा थांबो, 2 घंटा मग। हा बा, जबरदस्तीती लायचा भ्या। पिसा जमा करेवालो भ्या। खरो केरोचू रे। सोगन खान, तारीख पटक नाकरी छ तिथं। महाराज। रे दे। किती मागा छानू? केवढू लागा जात? खोट वात छेनी, खरंच वात। म जर खोटं बोलरोचू तो ढोलकीवाला मर जा। मी खरंच सांगतो, तुले काहीच नाही होत. ए, नाही. याले मार, त्याले मार, मले कोण मार? अरे, तुही शपथ घेतल्यावर लोकायले वाटते नाही बा, काहीतरी हाय, खरंच बोलून राहिला. सरकार तोंडाने बोलून राहिला. करू संत के लागे। हा, महाराजनी अन महाराज एक नंबर प्रेम। ए, बराबर छ। महाराजेन आये कोनी देरी। खेच खेचन, खेच खेचन हारगे। आवा। कटाळगे हम दोई येताणी। बराबर। पण महाराजनी महाराजेन छोडेनी। गीतेम केरी महाराजनी। कांई कच? तम चाले परदेस रे बसिया, कदरा गो तारी वाट, हाव हाव रे, कदरा गो तारी वाट। तम चाले परदेस रे पतिया, कतराक जोकर लागो तार वाट। अमरावती सामू जारेच कलागो, कना आयो। कतराक गमिय कना गो मना, कना गमिय। हा। महाराज मन क्या? हम केत रे मन जायेर छ, मांडी, जाये द कलागो। हा, समजाय, समजाय महाराज। हा बरं। पण मानी कोनी। मग बाई मानेन का? महाराजी केती हमको, महाराज कांई, कांई? तार मन लागेनी कलागो, तो तोन एकान वात कूचू कलागो, मग सांभाळ ल। जना महाराज हुशार मनक्या। हा, दिसायेन नानक्या, पण दिमाग, हाईटेर कोनी केरो, तोन खराब मत वाटेन महाराज। मातेर वात करूचू, मेमरी पलटाय महाराज। हा बा। पण बोलो। कांई? आपले घरी माटी जमा होई। ए बेडी, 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 आवे, आवे, बेडी, बेडी, रिमार दाबू कर। रिमोट दाबू कर कलागो, सिरियल देखू कर। केवढी खपकाव कर कलागो रिमोट। घरेम बेस। घरेम बेस जो। दिवाण छ। दिवाण छ, मस्त पैकी रिमोट दाबू कर, सिरियल लगाऊ कर कलागो। कोण सिरियल? कुमकुम भाग्य, तारक मेहता का उल्टा सुल्टा चश्मा, ससुराल गेंदा फूल। हा, वसो देखू कर कलागो, मन गमा ल। मानी कोनी बाई। बाई मानेन ना का जी? मजा आयेनी कलागी महाराज, मन गमेनी। मग काहीतरी करावं, रातेन वाईट सपनो आहे साहेब. हा, मन गमेनी कलागो। महाराज। जना दुसरं लगेच महाराज रिवर्स लिदो। मग तरी को, हा वा। मग भजन नजर को। किशोर भ्या। हा वा। गोलू भ्या। गोलू भ्या। आणि होतो मग धमन आहे, पण भुवा बोला मग शेरियांग घाटवा। शेरियांग आवच। पहिले तो 15 मिनिट लेट वेगे तो जीवडा धकपक, धकपक करोच कलागो। हा वा। हम इन केरोतो। मान जो, मग मान जो। मान जो, मानेन ना काम छी। दिवाणेम बेस, टीव्ही लगा ल। लगा ल न देखू कर कलागो। देखू कर मग। तरी मानी कोनी। पण बाई मानेन ना काम छी। आजी वटा महाराज दूसरे कड़वे। वो जी को मान? आपणे घरे मा डोरा समारोहिया। बेडी, बेडी गुस्सा घालू कर। आपणे घरेम डोकरा बेटो छ कलागो। डोकरा बेटो छ। मस्त हात पग दाबू कर। मळानेच कटाळा आणि एक गुट्ट्या मारन भाजी रेट बोलतात। काय म्हणतो? हा, गमा ल कलागो, तरी मानेन ना काम छ। पण बाई मानेन ना काम छेनी। घरी बसली तो महाराजजी। अंगावरआपले घरे मा डोकरी मारोळी. ये बेटी, बेटी, मावा पुकार. आवे, आवे, बेटी, बेटी, लट्टा बंदूकर. आ माय लगू टकली करना कलागो। लीव देणी कांई कलागो। पण तू मत जाय तर। मानू को कांई। हा? हानू को कांई। हानूच कोनी आप जाय तशी तार याडी मन वाटत एकली टाई। ए, कोनी? हा। हा, हा। हानू कोनी को? बराबर छ। मानी कोनी बाई। मानी कोनी का? हात भरन टेम्पा लिदो महाराज। हा? मन तो आऊ कोनी वाटरो तो मारो जना। हा, हात भरन टेम्पा लिदो महाराज, आवडाच। आसो टेम्पा लिदो, आसो पाकताडान दिनो कोनी कांई। बाई ना, महाराजनी हानू तेड तेडच चालेला। संडासेम जो करन के जना किचनेम जावच। हानू टेम्पा गाडी नेली आहे महाराज। हा, सोबत ला मेलेच टेम्पा। कहा? एक से ढोलकीवाला ओर परकी दो। काय ते महाराजजी सोबत भांडण करून आला। ओर सारू लायो छ कांई? आचो, आचो, आचो। टेम्पा ओर सारू कोनी लाये। महाराजनी रिपोर्ट गिपोर्ट कर नाक करन लाये सोबत। वरसार कोनी यरसार लायचा आम टेम्पा. करो संत के नागे. काय के? अरे मळोच जीवन तोले. ए मनक्या? ए मनक्या. जीवा. कतरा तो सुंदर मळोच कला. आचो छे रे. ई भाडेरो छे. हाव. अरे सुधा बाबा. हा, लाडे कोडेर छे रे. लाडे कोडेर छे. हाव. आपण येना. हा. लाडे कोडेती वगारे कोनी. वगारे कोनी. बराबर छे. हा बरं. कला संत के? काय को? परभाती कर हंगोळी. आहा. बाई काढ मेली रांगोळी. हा बरं. उठ परभाती कर हंगोळी. शाबास. बाई काढ मेली रांगोळी. हा. छंद लगा. हा. विजू नामेरो. सुगो बगा लाडे कोडेरो. हा. कतरा लाडे कोडेर छे. छे, छे. कतरा आचो साऊंड, साऊंड बतावे बिचार. एक नंबर साऊंड. वाह. जोड छे. रातेर हमार साऊंड र भ्या. हा बा, एक नंबर. रातेर साऊंड. आपर टिपर. हा. रातेर साऊंड आपर टिपर र भ्या. बराबर छे. एक बंद र, एक चालू र. एक चालू. ये तो दोई बंदच र. हा. महाराज झुकमुक झुकमुक चालू र. आंधा एकदम. यूट्यूब भी रदेर. पण यूट्यूब वाळो कन कोनी र. एके सोयती चकेर भर नाको. हानुस सोडस काई को आप. हा बरं? आधी तो होत लोक. बाबा, हा बरं. कोनी कदा किमती वांग छे. हा बरं. उठ परभाती कर हांगोळी. हा, हा. बाई काढ मेली रांगोळी. शाबास. छंद लगा. नामेरो. छंद लगारे तो नामेर लगाव. नामेर लगाव. बाबा, हा बरं. पण आपण नामेर छंद लगारे कोनी. हा, हा. आपण नामेर लगाच रे कोनी. आपण नामेर छंद लगारे कोनी. छंद लगारे कोणसो. हा, नवीन छंद साब. आवर? हा बा. वो कोणसो? हा, नवीन छंद छंद. काई? नवीन लागोच नी आब. बराबर छे. पुष्पाराज झुकेगा नहीं साला। हवर? नवीन छंद लागो आब आपले. बराबर छे. हा बा. क संत के? अरे मळोच. बोल, बोल. हा, हा. कर जीवणेम आचे कर्म. आहा. मांगेवाळेन दे दस धर्म. शाबास. कर जीवणेम आचे कर्म. हाव रे. मांगेवाळेन दे दस धर्म. हा. ए दुख मिटा वही दुखियारीरो. कूदो लगा लाडे कोड़े रो। जीवा कोण भाडे रो।कूदो लगालाडे कोड़े रो। किमती माणसं. हा बरं. कर जीवणेम आचे कर्म. शाबास. कर्म आचे कर्म. कर्म आचे करो फक्त. काही कोनी लागे. कर्म आचे. कर्म आचे कर्म. हा बा. कर जीवणेम आचे कर्म. शाबास. मांगेवाळेन दे दे धर्म. हा बा. बराबर छे. हा बनी. कोई आता नहीं है। हा, वोन झला देरो. वोन दे दे. हा बा. का का? मुठी भरन देरोच. दी चारच दाणा दे दो. दे दे. गाडी दे देरो. हा. फायदो वल. खाय. पण जरा खान आपणे नाही जर मांगेवाळो आय. आय, हो, हो. तो वसो जमेच नी महाराज. वाह. एवढी तरी जनागती भी है. पण हामा एवढी तो जमेच नी. प्लास्टिक एक टेम्पात थामा संभाई उकन. तुले काय झाला का? रोग आला का तुले? वाह. तुले नाही सांगून राहिलो मी. तुले काहीच नाही सांगून राहिलो मी, तुले सांगतही नाही. उद्यापासून तुले तारीखावर नेतही नाही. आता तुले देतो का पैसे? भाऊ? पैदल आहे ना बा. आते ती. हे कोणी आमच्या कुंडाचा रे? चांदूरेता पैदल लारो. हो. असं समजायचे. गोदडी टाकून आज वळेन. काई ढंगेर मजा राहू कोनी. ओ, हा, हा. काईच कळेनी हो ना. म्हणजे? भेदरार खोडी कळते का तुले? भेदराची खोडी? भेदराही कळेनी हो. देखलो. टमाटे सांग ना. भेदरा म्हणजे टमाट्याची खोडी होते ते. वा. कुंडत नाही वाटत का त्याले? मिक्सरमध्ये काढून खा लागते. ते कृषी केंद्रात भेटते. फिरा 71. ते घ्यायचं, घोळघाळ करायचं, पिऊन घ्यायचं आणि गोदडी ओढून सोडून जायचं. वा. कंटन होतं तू. आवर? हा बा. भंडारा फळे नाव छे. नाव छे रे. पण कना? हा, बसो. एकमेके बाबा प्रेम रकाडे, हा. शाबास. एकमेके सारू विचार आछे रकाडे, हा. हावा, जना. बराबर छे. हा. मांगेवाळेन धर्म दे देते, हा. दे देते भ्या. हे, कते जातो ये? कतेबी आतो, भपापुरे राहायचे बाज. करतो दान पुण्य. देतो. सो दिसे न देर येतो. हा, हा, हा. 5-50 दे देणो, 20-20 तरी दो. तोन दिने तो काई वेरोच. महाराजेन न देते तो हमार ढोलकीवाळेन देखन दे दो. पाहिजे का तुले नोट? हे कोनी? बापरे, ऊ तो मुंडीच हालावत हान. हो, हा. पहिलेच आहोत का जो? काय सांगते की? अरे मळोच. काम क्रोधेरी वदरी बंबोळी. हा, हा. एम काम. हा, क्रोध. हा. मच्छर. मच्छर. दंभ अहंकार भरे. आणि अहंकार. हा बरं. काम क्रोधेरी वदरी बंबोळी. शाबास. गुरु नामेरी लेल कदाळी. हा. एम काम क्रोध जे बंबोळी वदरी छे. हा बा. ओन गुरु नामेर कदाळी लेला. कदाळी लेला. ओन खोदन काढ. हा, जडे कंती खोद. वाह. मूळ सहित आहे आहे. हा. गुरु नामेर कदाळी. कदाळी लेला. माळगीळ चक्कै तार गळेम. वाह. हानुस ठोकतो इंद्रोची भजन. महाराज एवढी लोक बगर माळे वाळेनी द्या मन मा. हा, हा. एन माळ कच. बराबर छे. हाव। थांब, थांब। थांब गो। हो, तो पहिले थांबूच बापू। मुख्यमंत्री। काई पिसा छे? मुख्यमंत्री म्हणजे लाडकी बहीण। लाडकी बहीण योजना. लाडकी कोनी? आपले मुख्यमंत्री कोणा रेवजो? हा। आणि जे आपले बहीण रेवजो नी। हा। करा। सावित्रीबाई। मुख्यमंत्री सावित्रीबाई। हा, मुख्यमंत्री सावित्रीबाई योजना। योजना, एक गटेवाळी बाईच छे। सावित्रीबाई योजना। हा, गटेवाळी छे। हा, हारी केती की देख बाई काडी गट, ओरे घरे मई, ओरे घरे मई चाल देख कटकट। हमा साम गटेवाळे बाई घरे कटकटच। शुक्रवार, शुक्रवार साहेब बॅग लटकान तयार। चली गार वेगळी आमा सामोर बाई हो। रोज 7 वाजे गुरु वेळ। हा, गुरुवार दन तो ज्यादाच वेळ। हा। शुक्रवार दन तो परभाती 7 वाजता चाललो आहोत। काई बोलतो, हारी केती काळी बाई। हा, देख गट। ओर घरे मई चाल देख कटकट। वा। ए मंडळी समोर सुद्धा। शाबास। एका बक्षीस समोर धन्यवाद, धन्यवाद। आणून दो बाई। गटेर नामे ती दो। पुळशी नामे। तोंची आई काही। ए, कोनी, काई करायची पिसा? महाराजेन गरजच छेनी। काई? काई पिसार गरज छेनी, 1 रुपया पिसार गरज छेनी। खर्ची काई पिसा? महाराजेन कमाई, कमाई जोड छे बाई। ब्या खरोच छे रे मोडबा। हा, बराबर छे नी। जोड छे महाराजेर कमाई। संतेर आशीर्वाद छे। हा, एक नंबर आशीर्वाद छे। हा, बा। महाराजेन देखो भजनेर चाळो। चाळो छे, बराबर। महाराजेन कलापथेर चाळो। चाळो छे। महाराजेन डपडार चाळो। चाळो छे। महाराजेन भजनेर चाळो। छे। हा, घर बंदा मेलो टोल्या जन बड्डे इसो। पण दरवाजोच कोनी लगाय साळो। दरवाजो हाय का रे? लेजन, लेजन तोर काई काई चाळतो तो। तो हमेन कशान विचार रोची, तारच छी विषय। आवडा भलो मनक्या फर रोची रातभर जान थोडे पदरू। आम्ही ईश्वर काढायचा भाव। हा, हा, विजयजी राठोड। ओ हमार राठोड भूकंप चाटे जी। ये हमार विजय राठोड साहेब समधी, हमार बापू साहेब सुद्धा चालू विषय पर। हा। हा, 31 रुपयाचा आणि म्हणून साथोसाथ 21च छे। हा, 31 के नाही, तू 10 तारखेन तिलाचा डेरा। कोण 31च छे? हाव। ओ हमार राठोड साहेब समधी सुद्धा। राठोड रटाचा लग दिसा रोच मन। ए, कोनी, धनू। हा बघ। राठोड खूप बडे हुशार छे। एक नंबर। सेवा भाया। हा बघ। राठोडच कुळे। राठोड कुळे। जेता भाया। राठोड कुळेरो। रामराव बापू। राठोड। वसंतराव नाईक साहेब। राठोड। संदीप महाराज। राठोडच कुळे। राठोड। संजय भाऊ राठोड। राठोड। राठोडच कुळे। धन्नू राठोड। राठोडच कुळे। ई जाधव। इच्छू, इच्छू। तम छो काई जाधव? मारी कोई भी आता। तम छो काई जाधव? उसका ये वो? वर ती घोडा लेन गेन पर ती घोडी लेन आये जको तम छो काई? कोणी येऊ दे सरचं। तू छी काई? ए, छोडो दे सरचं। वाया लगायेन पहिला नंबर एनेर। हा, बरं, जोड छे। ई एक नंबर वाया लगाव। बडे बडे विद्वान लोक रे जो। आपण कतरा वाया लगाय? 27? 27 वाया लगाय। नांदरीच कतरी? कतरीच? हो, मग सात एक बी घर। बाकी छे पाच। वाया लगायेन जातो मत जो। काई कोजो पडत। काई, बराबर छे। मार फुफीर छोरी वाया लगायो तो तू। वो मार फुफीर छोरी तार नामेर सत्यानाश कर रीच। कहा? आबे लगू सारी कडापो वेगो न माटी मळणार दारू पीन ठोको, अंदाज घेऊ। काई कतराक रे बाजू। 8 दन 8 दन ठोका द्या। वा, हा, हा। कशेन रियर? संत के नाके व्यसन सगळे सोडून द्या. हा, हा. सरळपणाने जीवन जगा. हा? शुद्ध जीवन जगेरो। वा, हा। हा बा। आज, हा। यानी बाबा सेवा का कोनी भा? हा बरं। आज जागोजाग भंडारा बंद नाही घे। हा, बंद नाही घे। ये कारण नाही भा। हा, देख नी। ओ कारण एकच छे। एकच छे भिया। भाव? भाव। आबाल क्या आपण? के, के? कंकोदरी बदरी बंबोळी। हा, हा। गुरु नामेरी लेल कदाळी। लेल कदाळी। 84 आत चुकाय रे। जरूर। 84 आत चुकच। एकादी आछो मनक्या जर मरगो हो। हा, हा। लोकून याद करच, याद, याद। याद करच रे। काई मनक्या रे? एक नंबर रे। अरे, आबालच भेटतो रे। आबालच। रात्रीच भेटतो रे। आबाल भेटतो रे, बेटो बेटो कुकरन चलगो हे बिचार। अरे, काई, काई, हा। मनक्या रे? एक नंबर, केरी कार्याम धास्ताळीच आतो तो रे। याद कर, याद। हा, एक नंबर याद करी जा, येर दादा। येर दादा मरो, मरो। येर दादा रे कळापी एक नंबर यार। हा बरं। येर दादा या असो तो। सात सगाई कर एक एक हप्ताम। हा बरं। एक एक दनेम एक एक सगाई। एक एक सगाई करू। हा, दुसऱ्या दी तीन मिनार नंतर गे। गे। वा, गे आले गो। देखो। साती घर कोनी वसे, फोडाफोडी। असो कळाप्या दादा रे यार। वा। मरो बी एक नंबर। मरो? एक नंबर। हा बरं। आखी फाडी फुडी। मुंडो फाटो फुटाय। हात हानू, टांग लोखंड्या नागरे नाई हानू। असेल खोदन काढणं भलो मनक्या। दादार वात करू, खर वात छे नी। तार दादा मरोच दी कळाप्या आवासो। काई गरज रवन। हा? कपडाई कोनी रवर दादा मरोच। चादरच गुंडाळन वेट। हावनी, मत सुधवाचं, आछे काम कर तू, तो वाया फाया लगार बंद कर दे तू। हीच ठीक चा आपलं 150 रुपया झांजो देव करे, कुठं करे राहणं? हा। काई लेणं देणं छे? बाबा? बाबा। कत्ता रुपया? कत्ता? ये वंदनीय महाराज के नाम को। संसार की आंधी में बह जाने का डर है। हा, हा। क्रोध के बिजली से शाबास। जल जाने का डर है। डर है। हावनी। संत सांगतो ऐकत नाही. इंद्रियाची ऐकतो. मनक्या फस रोच कत, हा। आताच तो फस रोच रू। मनक्या। आताच फस रोच। फस रोच कत, हा। हा, हा। कथावर भजन पाहिन को हो। काई को? श्री परिवार सुखे।